Ehi, brava, Mòra. Tò, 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 fermomse sì, vzin al toret. E purtròp a-i é pì gnun ch'an veula. I soma vej, i soma sorpassà. Ma it na ricòrde, Mòra, dij temp che le stra 'd Turin a j'ero tute nòstre? Ti it l'avìe un portament degn ëd na cavala da corsa. E mi, nen për dì, ma i l'avìa pì 'd morose che 'd canton da deje l'apontament. Ij cit peui an guardavo con l'istessa amirassion che adess a guardo un giugador da fótbal. Ma, tempi passati. It na ricòrde, Mòra, col caval ëd Gondrand ch'a l'avìa përdù la testa për ti e che na vòlta a l'é galopate dapress portand an Vanchija ij mòbij dël travet ch'a dovìa anvece porté a la Crosëtta? It lo ricòrde? E cola balerin-a dla companìa Bluette, it la ricòrde? Sì, cola che dòp lë spetàcol al teatro Michelotti a vorìa mach esse compagnà a ca da mi. Beh, dit tra noi, cola pupa, come as ciamerìa ancheuj, a l'era ancaplinasse 'd mi. A disìa che con ël risòt an testa e ël foèt an man, i smijava un lòrd inglèis. A ti, Mòra, ël caval ëd Gondrand, e a mi la balerin-a dla Bluette. I j'ero pròpi doi barivej, neh? Mah. E coj cobiòt, coj ch'i portavo a fé un girèt al Valentin. It jë ricòrde? Ti, për nen disturbeje, it marciave legera, legera, an ponta ëd ciapin. Che simpàtica la gioventù d'antlora. Chiel, në student ch'a mërcandava ël pressi dla corsa, e chila, na sartoirëtta, na totin-a, ch'a vnisìa rossa mach a monté an caròssa. Ah, Mòra. Ij giovo dij nòstri temp. Prima ëd tut, a l'avìo nen ij cavèj tròp longh. Peui it capìe a prima vista se n'òmo a l'era n'òmo o se na dòna a l'era na dòna. E con ij capelloni, le dòne ch'as buto le braje, ansoma, it sas mai se na përson-a it deuve ciamela tòta o monsù. E ij cìvich, Mòra. Coj simpàtich e alégher cìvich turinèis ch'at dasìo la multa pròpi mach quand ch'a podìo nen fene a meno. A mi na vòlta un cìvich a l'ha pedalame dapress për quàich chilòmetro. Peui, quand ch'a l'é riussì a ciapeme, i l'hai dovulo carié ant la berlanda përchè a-j mancava ël fià. Ant la Turin metròpoli adess a-i é ël sens vietato di qua, a-i é ël sens obbligato di là, ma fra tuti sti sens a-i na manca un, a-i manca ël bon sens. E it capisse che ij turinèis, peui, oltre che ignorene, a vorerìo adiritura fene sparì d'ant le stra, përchè noi ambrojoma, it capisse, Mòra, ambrojoma la circolassion. Ma al di d'ancheuj a viagé për le stra 'd Turin, altro che circolassion, a l'é na disperassion. Epura, Mòra, dovoma ten-e dur, sa, cocin. Spera come mi che un di o l'àut ij turinèis a torno a viagé an berlanda. Ah, mi më l'imàgino già. Turin an berlanda. Le autorimesse a diventeran tuti stalagi, ij distributor ëd benzin-a a vendëran biava e carubo. It rije anche ti, Mòra, eh? Beh, beh, beh. Corage, fin ch'a dura, mai paura, come a disìa mè nòno berlandin. It vedras che un di o l'àut i faroma torna giré la gent da la nòstra part. Già. Ël di che ti t'andaras al massatòjo e mi an via Catania. Ma sì, sì, via, via. Bando alle malinconie, vist ch'a-i é gnun ch'an veul, andoma a fesse na spassëgiada mi e ti, tò. Andoma për le stra dla nòstra Turin che, malgrado tut, a l'é sempre tanto bela. Alé, su, òp, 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 su, òp, òp.